Buena nueit, me clamo Jari Ches Alvarez. Ola, me digo Denise Gabriel, pero puetz clamar-me Denise. Ola, o mío nombre ye Alberto Enrique Brillantes. Tiengo 18 anyadas. Tiengo 18 anyos. Soi naixida de Lucena, Quezon. Naixié en a ciudat de Quezon City, Filipinas. Soi de Quezon ciudat y yo actualment estudio en a Universidat de Santo Tomás. Soi fendo estudios en a Universidat de Santo Tomás. Soi estudiando administración legal porque suenio con estar advogau. Soi estudiando en a UST. Tiengo dos chermans. Me digo CJ Gabriel. Me digo JC Gabriel. Ixo ye tot para mi introducción, está seguro y sano. Tamién me fa goyo practicar esportes, y o mío favorito este momento ye o boxeyo. Me fa goyo boxeyar. Soi un seguidor enorme de FC Barcelona. Tamién colección chuguetes y zapatillas d'esporte. Me fa goyo bailar. O mío favorito de fuera de totz ye futbol. Me fa goyo de veyer Netflix. Os míos shows favoritos, Casa de Papel y Cosetas mas extranias. Me fa goyo cantar. Me fa goyo de tanyer musica. Puedo tocar ocho trastes. Me fa goyo de acustica musica. Quan viene a musica, o mío favorito ye rap y Travis Scott ye o mío artista favorito. Amen. Amen. Y salir con o mío can Bruno. Bruno! Bruno! Bobby! Bobby! Stop! Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Muitas gracias por escuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.